Sedomɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, jínjɔ́n ayǐ fɛɛ. Sedomɔgbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Doo nú mi ɖo Sedomɔgbɛ sín agbasá. Un dó gbe ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖó mɛkpínkpɔ́n mitɔn kpó yɛ̌yi kpó tóɖómɛ mitɔn lɛ́ɛ wútu. É ná cɛ́ nú mi káká. Ɖiɖée mi ko tunwun gbɛn ɔ́, mɛsɛntɔ́ mitɔn Mawulé Ajǎvún, é wɛ ko lɛ́ vɔ́ wá agba ɔ́ sá, lobo ná ɖó hǎ nǔ e nyí nǔjijɛ ɖo tan sín ali jí lɛ́ɛ é ɔ́, nǎ ɖó hǎ yě nú mi, nǎ xo kplé má ɖó hǎ nú mi, ɖó mɛɖaxó Avɔ̌ Atoyimi, é ko kɛ nu dó nǔ lɛ́ɛ wú nú mi azǎn nabí ɖíe ɖo fí. Nyɛ ɔ́, nyɛ ná xo kplé, lobo ná ɖɔ nú mi. Mi ka flín ɖɔ jí dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ, é jí wɛ mǐ ɖe. Ɖo xónúsɔ́ɖóte ɔ́, é jí wɛ mǐ ɖe. Ɖo akpáxwé tɔn atɔngɔ́ ɔ́, hǔn nǔjijɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǎ xo yě kplé má ɖó hǎ yě nú mi. Nǔjijɛ 11 wɛ mǐ ná sɔ́, bɔ ée jɛ ɖo bǐbɛ́mɛ gbɛ ɔ́ tɔn é ɔ́, mǐ ná ɖó yě hǎ nú mi, bɔ nǔ 11 ɖé ɖěvo lɛ́ɛ ná jɛ ɖo fífónu gbɛ ɔ́ tɔn, bó nyí nǔ e sɔgbe xá nukɔntɔn lɛ́ɛ é, mǐ ná ɖó hǎ yě nú mi ɖo agba élɔ́ sá din. Hǔn, ɖěe nǔ lɛ́ɛ é jɛ gbɔn é ɖíe: mi ma flín ɖɔ jí gbɛ ɔ́ dǐdá tɔn hwenu ɔ́, Mawu ɔ́, é dó ayǐkúngban bó dó jǐnukúnsin lɛ́ɛ. Ayǐkúngban énɛ́ kpó jǐnukúnsin lɛ́ɛ kpó e dá é ɔ́, Mawu ɔ́, é wá mɔ ɖɔ jí ɖěe è nǎ hɛn ɖó, è hɛn ɖó ǎ, nǔ wa sɔ́ nyi do wá sukpɔ́, bɔ é wá kpɔ́n mɛ káká, é ɖɔ jí émí ná mlá nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Ɖo gbɛ ɔ́ sín vivɔnu ɔ́, émí ná dá jǐnukúnsin yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ kpódó ayǐkúngban yɔ̌yɔ́ ɖěvo kpó. Mi ɖó ayi jí ganjí, ɖó hwenu ɖěe è dá jǐnukúnsin lɛ́ɛ kpó ayǐkúngban kpó ɖo bǐbɛ́mɛ ɔ́, awǒvi ɔ́, é fɔ́n gǔ dó Mawu jí, bɔ ɖěe é fɔ́n gǔ dó Mawu jí ɔ́, nǔ e jɛ, nǔ e gbo é ɔ́, mi ko tunwun, ɖó è kpɔ́n Ezayíi sín wěma ta tɔn 14gɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, è nɔ mɔ. Mǐ ná ná wěfɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí mi ǎ, abɔ nǔ e ná ɖɔ mǐ ɖe é bǐ xwíí ɔ́, Mawuxówéma ɔ́ mɛ jɛ́n ɖe. Bɔ vivɔnu gbɛ ɔ́ tɔn ɖésú ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ wá fɔ́n gǔ gǔdo gúdo tɔn ɔ́. É fɔ́n gǔ gǔdo gúdo tɔn ɖo vivɔnu gbɛ ɔ́ tɔn ɔ́, mi ná flín ɖɔ jí hwenu ɖěe é fɔ́n gǔ énɛ́ gúdo ɔ́, Mawu wá sɔ́ nǔ nú jikpá ɔ́. Ée Mawu sɔ́ nǔ nú jikpá ɔ́, é sɔ́ nǔ nú jikpá ɔ́ ɖ'ayǐ nú Adámu. Bɔ dě ɖésú ɔ́, Mawu ná sɔ́ nǔ ɖ'ayǐ, é ná jlá ayǐkúngban ɔ́ ɖó bɔ ayǐkúngban ɔ́ ná mɛ́ nú gbɛtɔ́. Énɛ́ gúdo ɔ́, hwenu e é jlá ayǐkúngban ɔ́ ɖ'ayǐ nú Adámu ɔ́, é wá jɛ ayǐ ɖo awǒvi sín nukɔn. Adámu wá jɛ ayǐ ɖo awǒvi sín nukɔn. Ɖo vivɔnu gbɛ ɔ́ tɔn ɔ́, awǒvi ɔ́ wɛ ná jɛ ayǐ ɖo Adámu gǔdo gúdo tɔn ɔ́ sín nukɔn. Bɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ yi bǐbɛ́nu. Hwenu e gbɛtɔ́ jɛ ayǐ ɖo awǒvi sín nukɔn ɔ́, Mawu dó ahwɛ nú gbɛ ɔ́ bǐ. Ée Mawu dó ahwɛ nú gbɛ ɔ́ bǐ é ɔ́, ɖo vivɔnu ɔ́, ée sɔgbe xá énɛ́ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí lé Mawu ná lɛ́ vɔ́ dó ahwɛ nú gbɛ ɔ́ bǐ. Mi ná flín ɖɔ jí hwenu ɖěe è dó ahwɛ nú gbɛ ɔ́ gúdo ɔ́, gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě byɔ́ tóli vívɛ́ mɛ, bó ɖɔ gbeɖiɖe Mawu tɔn e ɖɔ jí lé gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ní gba kpé ayǐkúngban ɔ́ jí é ɔ́, émí lɛ́ɛ kún ná bló mɔ̌ ó. Yě wá yi xo yěɖée kplé ɖo fí ɖokpó, lobo ɖɔ émí ná gbá ahohó, ahohó ɖěe è nɔ ylɔ́ ɖɔ Babɛ́li tɔn é. Hǔn ahohó énɛ́ e yě ɖɔ émí ná gbá é ɔ́, é sɔ́ tito, Mawu lɔn bɔ ahohó énɛ́ yi fí e ba yě ɖe é ǎ, ɖó yě ɖɔ jí é ná yi sɔ́ jǐnukúnsin wɛ. Émí lɛ́ɛ kún ná gba kpé ayǐkúngban ɔ́ jí ó, lo ɔ́, émí ná nɔ fí ɖokpó, bó ná yi káká émí ná yi sɔ́ jǐnukúnsin. Lo ɔ́, hwenu e Mawu dó gbe ɖěvo kɔ nú yě bɔ yě ma sɔ́ gbe ɖokpó ɔ́ dó ǎ, bó gba kpé ayǐkúngban ɔ́ jí ɔ́, yě wá sɔ́ tito ɖaxó ɖaxó ɖé lɛ́ɛ sɔ́ nyi ayǐ. Azǎn gǔdo gúdo tɔn gbe ɔ́, Mawu ná gba tito énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Bɔ mi ná flín ɖɔ hwenu e ahohó Babɛ́li tɔn ɔ́, yě jɛ gbǐgbá jí bɔ Mawu gbɛ́ dó así nú yě é ɔ́, énɛ́ gúdo ɔ́, Mawu wá ylɔ́ akɔta ɖé, bɔ è nɔ ylɔ́ akɔta ɔ́ ɖɔ Izlayɛ́li, bɔ é wá húzú akɔta. Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta 12 ɔ́ mɛ, mi kpɔ́n fínɛ́, mi ná mɔ. Ablaxámu jí wɛ é gbɔn bó sɔ́ akɔta mɔ̌hunkɔtɔn ɖ'ayǐ. Bɔ akɔta énɛ́ ɔ́, ɖo tóli vívɛ́ mɛ ɔ́, Mawu gba yě dó gbɔn ayǐkúngban ɔ́ jí bǐ. Hwenu e é gba yě dó gbɔn ayǐkúngban ɔ́ jí ɔ́, ɖo vivɔnu gbɛ ɔ́ tɔn ɔ́, Mawu ná lɛ́ vɔ́ kplé yě gbɔn fí e é ko gba yě dó gbɔn é bǐ xwíí, bɔ yě ná lɛ́ vɔ́ cí akɔta ɖokpó ɖɔhun ɖiɖée yě ko ɖe gbɛn ɖ'ayǐ é. Mi ná flín ɖɔ hwenu e Izlayɛ́li to ɔ́, é ɖo akɔta nyí wɛ ɔ́, bó nyí akɔta gúdo ɔ́, Jezu wá nukɔn nukɔntɔn ɔ́. Fífónu ɔ́, Jezu ná lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ wá. Bɔ ée Jezu ná lɛ́ kɔ wá ɔ́, mǐ ná flín ɖɔ jí dɔ̌n ɖo bǐbɛ́mɛ ɔ́, Jezu wá é ɔ́, é bɛ́ azɔ̌, bó wa azɔ̌ káká nú xwe 3 nǔɖé jí. Lo ɔ́, ée sɔgbe xá ɖo fí é ɔ́, hwenu e mǐ sɔ́ ɖě ɔ́ ɖo dɔ̌n ɔ́, fí ɔ́, mǐ ná mɔ gǔfɔ́ndóMawujítɔ́ élɔ́ ná bɛ́ azɔ̌ tɔn; nǔhɛngblétɔ́ ɔ́ ná bɛ́ azɔ̌ élɔ́ tɔn. Hwe énɛ́ nu ɔ́, hwenu e Jezu wa azɔ̌ tɔn fó ɖo dɔ̌n é ɔ́, ɖo bǐbɛ́mɛ é ɔ́, é wá ɖó agun ayǐ. Lo ɔ́, hwenu e gǔfɔ́ndóMawujítɔ́ ɔ́ ná wa azɔ̌ éyɛ́ tɔn fó, hwenu énɛ́ é ɔ́, é ná bló fó ɖo fí é ɔ́, ɖo azɔ̌ tɔn wiwa mɛ é ɔ́, agun ná cí te, bó ná yi kpé Klísu ɖo aslɔ mɛ. Hǔn, nǔ e mɛɖaxó Atoyimi ɖɔ é ɔ́, yě xokplé énɛ́ un xo kplé bó ná mi nɛ́. 11 ɖo aga, 11 ɖo do; ɖokpó e jɛ dɔ̌n é ɔ́, é bɔ dó wě ɖo do káká bɔ mǐ fó yě bǐ nɛ́. Nǔ e jí wɛ xokplé ɔ́, é ná nɔ te ɔ́, é nɛ́. Hǔn, tóɖó mǐtɔn, mɛ e nɔ kpɔ́n mǐ gbɔn YouTube jí wɛ a, kabǐ e nɔ se xó mǐtɔn, bló bó nɔ ɖɔ xó sɛ́ dó mǐ lɛ́ɛ é, mǐ dó kú nú mi ɖaxó. Mi bo ka kɛnklɛ́n ɖěe mi ko nɔ bló gbɛn tɛgbɛ é, bó kplá mǐ dó. Mǐ kplá dó ɔ́ mɛ wɛ nǔ élɔ́ ná ɖó nukɔnyiyi ɖe. Mi ná nɔ má xó ɔ́ ɖěe mi ko nɔ má gbé é, lobo ná kplá mǐ dó ɖěe mi ko nɔ bló gbɛn tɛgbɛ é. É ná cɛ́ nú mi, bónú mi ná tunwun ɖɔ jí lé mɛ e ɖo mɔ ɔ́ jí, bɔ mi ɖo mimɔ mì wɛ bó ɖo xó ce se wɛ é ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Hwɛtɛ́hu Hunsa kpó Avɔ̌ Atoyimi kpó. Yědɛɛ lɛ́ɛ gɔ́ alɔ nǔ ɔ́ bɔ é ɖo yiyi wɛ. É ná cɛ́ nú mi tawun, nú é yi hweɖévonu.